Tabege ma hata ni Debata na gabe barita na uli di hita di bagasan bodari on, i ma di partangianganta sian Mateus 6 ayat 25 ro di ayat 34. So, di hamu angka dongan na hinaholongan, sada sungkunsungkun di tongatonganta. Hea do hita holsoan di ngolunta on? Ah, jujur ate. Holsoan. Hira boi do dohonon so salpu sada ari, ba holsoan do hita, tangi. Manang boi dohonon hira ganup ari do hita holsoan. Holsoan di angka na so adong. Holsoan molo adong di donganta. Holsoan molo so dapotan di hita. Jadi hira gumodang nama partingkianta na holsoan. Nah, hata ni Debata di bagasan bodari on tu hita di hamu angka dongan, i ma mangalehon alus boasa unang holsoan hita di bagasan ngolunta. Alai huhut na ita i, boi do tagamon dohonon ndang holsoan hita? Manang, ah, ndang mungkin amang, nga sipanganon siat siganup ari non i. Manang songon i do hatanta. Alani ma hata ni Debata di bagasan bodari on, mangalusi sungkunsungkun i di hita di bagasan bodari on. Nangkin didok di hata ni Debata di ayat 25 didok, alani do baen na hudok tu hamuna, unang holsoan hamu hosamuna sumarihon sipanganon, manang dagingmuna sumarihon parabiton, ndang ummarga hosa sian sipanganon, ndang ummangat daging sian parabiton. Jadi, dilehon Debata do tu hita dia na ummarga di ngolunta on. Didok nangkin, ndang ummarga hosamuna sumarihon sipanganon, manang dagingmuna pasarisari parabiton, ndang ummarga hosa sian sipanganon. I do da. I do baenna tadok nangkin di angka sitangiangkononta, aha ma, hahipason, i na rohanta. Boasa? Ala i do na ummarga. Molo hipas, sahat, margogo, boi ma iba mangula ulaon. Boi ma iba tu balian dohot tu na asing. Kan i do nuaeng. I do baenna di ganup lingkungan, ba sai gumodang do parjolo hahipason. Jadi artina, taboto do dia na rumingkot di hita. Nah, i do baenna di bagasan bodari on, unang holsoan hamu hosamuna sumarihon sipanganon. Unang pasuda tingkimuna, gogomuna, maradu so binoto angka partingkian, maradu so binoto ariari. Mangula hita, mabiar aha ndang adong siallangonta. Jadi di hamu angka dongan, nangkin didok di ayat 32, angka sipelebegu do na mangkaringkothon sisongon i. Ai diboto Amamuna di banua ginjang i do naung ringkot di angka i di hamu. Angka sipelebegu, angka na so porsea, angka na so pos rohana di panarihonon ni Debata. Ai diboto Amamuna na di banua ginjang i do aha na ringkot di hamu. Memang molo tapingkiri, sai tagogo i, sai tagogo. Asa adong di hita, asa suksuk na di hita. Olo do sipata mago so tarida, so binotoboto. I do kan? Ganup ari do hita na mangula. Anggo didok roha nian, molo ganup ari do, ba, nga godang angka simpananta. Alai atik sugari sungkun, toe ma amang. Holan dapot be mangan sadari nga mauliate, olo sipata ndang dapot mangan. Ba dia do antong molo songon i. Di hamu angka dongan saporseaon, didok di ayat na mangihut, bereng hamu ma pidong angka na martongatonga ni langit, angka na so manabur, na so manggotil, na so papungu tu sopo, tong do diparmudu Amamuna na di banua ginjang i nasida, nda godang hasurungonmuna. Ai angka gari i disarihon Debata, dilehon hangoluan, ndang na tu raparon. Ba lam ma hamu na tinompa ni Debata, na sarupa sagombar do rupa ni Debata. I do naeng dohononna. Patangkas hamu ma partubu ni bungabunga, suansuanan, dohot angka binatang na manjirir na di lautan, so adong na paturehon i, hape mangolu do. Lam ma hamu angka na hinaholongan ni Debata. Lam ma hamu angka na porsea di Debata. Basa do Tuhan i. Jadi di hamu angka dongan, na gumodang do holso ni roha di bagasan ngolunta. Ala songon na hudok nangkin, holso manang kekhawatiran, ai tung so boi i mangalehon hangoluan di hita. Bahkan ndang tuk i laho pagandahon, paganjangkon ariarinta. Ise ma ala ni holso ni rohana gabe tamba umurna? Nda tung adong. Ise ma ala ni pangholsohononna gabe suksuk na di ibana? Ndang adong. Gariada holso ni roha i, i do mambaen hita bungkuhon, pasuda ariarinta, pajempekhon partingkianta. Lam gumodang halak holsoan, lam gumodang halak margodompong, lam gumodang halak na martungkolisang, justru i do mambaen hatop ibana sian portibi on. Jadi di hamu angka dongan saporseaon, didok ni na deba, lam godang holso ni roha, lam mandondoni ngolunta, lam maol do hita mengkel. Lam maol do hita marlas ni roha di bagasan ngolunta on. Ida hamu ma. Molo sai holsoan, dibaen pe parengkelon songon dia lucuna, ndang olo i mengkel. Mamereng hunanna pe sai marsuhisuhi ma torus pardompahanna on. Alana dipingkiri. Boha do naeng pinahan? Boha naeng pangulaonku di balian an?